Que soi vadut a Senta Maria de Gòssa lo 5 d'abriu 1931. Que soi d'ua familha ont an tostemps practicat la pesca. Lo mei grand-pair, lo mei pair e puish jo. Qu'èi començat en març 1946, a 15 ans com mosso. Qu'èi finit lo 31 decembre 1991. 45 ans de preséncia sus l'aiga. Qu'avèi tanben ua petita proprietat, que mei pair qu'avè crompat en 1933, a pus près 3 ectaras d'endom, n'èra pas pro per víver. Urosament qu'i avè la pesca, que l'Ador qu'i a sauvat tots los riverens ací, los bartèrs, com s'apèran. Pendent que lo monde qu'an tostemps practicat la pesca e la caça per minjar. L'Ador, qu'es quand même important, qu'es lo cincau fleuve de França, qu'es peuplada de divèrsas categorias de peish. Qu'i a los peishs nòbles com lo saumon, lo colac, la lamprèra, l'anguila e la pibala. E après qu'i a de peishs, carpes, brochets, pèrches, de tot, mès pas comercializables, que. Ara lo batèu ací, que s'apèra lo coralin, qu'es lo batèu tipic de l'Ador. Aquí tanben, d'auts còps, qu'i avè quauque tranin, tot lo monde se la podè pas pagar. Alòrs, jo que n'èi tostemps conoishut un ací. Però per pescar la tranin, calè estar quate. Jo qu'èri patron. E aquí, los patrons que tiravan un tièrs tota setmana sus la paga, preus frèis e l'entretien deu batèu e deu hilat. Mès jo n'èi pas volut aquò, que dic que vam participar, que fornís lo hilat, la tranin, mès que vam participar tots aus frèis e que vam partatjar tots egals. Alòrs, cèrts jorns, podèm pas començar davant 9 oras o lo vèspre quitar a 3 oras, parce que regits per la marèia, qu'a ua grana importança. Sonque que vivem en ua epòca, ara que fòrta causas qu'an shanjat, los tres quarts deu monde ne coneishen pas sonque la natura per internet. Sonque que cau víver dab era per saber quin se passa, quin es, que se'n va n'impòrta que, que van anar caçar la vacada deu Masdòt. E lo sucre li aurà tostemps adès. La natura qu'a los sons capricis, mès qu'a los sons lòis tanben, e urosament. E en las annadas 20, que s'i prenè, s'i gahava tot jorn entre 2 tònas e 2 tònas e demia de colac. Las que passavan mareiurs, a l'epòca, jo n'èi pas conoishut, mès dab veituras e chivau. E tot aquò que s'expediava a las garas, sustot Pèirahorada e Urt, e Lana, Baiona. Mès adara que van portar a la cria, a Sent Joan de Lutz, a l'enchèra, la vara. Qu'es gran avantatge, es que prenen tot. Autant davant, qu'èra a la mercé deu mareiur, que balhava çò que volè. Que s'i èi fòrt bona ententa, ací, entre los bartèrs, per on dísem las comunas riverenas, qu'i a dus tipes d'abitants, los bartèrs e los sequèrs. Los sequèrs que son los pès au sec, nos qu'èrem tributaires de l'inondacion. Mès n'i a pas nat bartèr qui pugen tau sequèr. Sequèrs qui devaran, s'an ua aigada l'annada, l'annada après, au sec. Quand an hèt las installacions electricas, totas las presas qu'èran au mens a 1 mètre 50 deu sòl, pr'amor de l'aiga. Après, las novèlas qui son hètas, qu'èra n'impòrta qué, qu'an botat au ras deu sòl, e tot que deishat atau. E manca de rensenhar auprès deu monde, que.